Hun pha hun kipakum ei siemsaktu i Pa Pathien leh Lal Isu Krista min pachakin um hen la. Zie taka Pennet ah zie program a hun mang thei ding leh Pathien chanchin pha thu phuong thei dinga hun lemchang tak ei siemtu, ei siemsaktu, Pennet lam mawhpuotu te haw leh unaupa Mampui chunga Lal Isu Krista minin kipah thu ka hun gen ahi. Lalpan tam takin malsawm tau hen. Awle tuni a Pathien thu ana ngaihtuo khawm leu hin tia ka deih chu Bible chang chawmcha khat vak simin ka ting, zie a pan chun a thusim zawngin, Jacob thusim a pan hin Pathien thu houlim leu hin ka nuom a. Zie hin zil ding tampi a um a ka het ziekin. Ka simdok ding chu thu tawm cha khat chauh simin ka ting. Himahleh ka sermon a chun a thusim pumpi ka mat ding ahi. Chun a va naih a, a chawp a, chun amah chun a sil le chen gim chu a he a, mal a sawmsak ta a. Ngai teh, ka chapa gim hi Lalpa malsawm gam gim nam ahi, a ti a. Lalpan a thu i chan chie tuodin malsawm ta hen. Hale, zie thusim umdan hi a bul a panin i hetsau a na hi a. Jacob hi Isak chapa a nihna ahi a. Esau hi a upa ahi a. Bung 25 lama khan a unau kal thu ah, malsawmna a don theihna ding chungchang uah, thu hung kipatna hitihi na um a. Esau kha upa ahi a, gamvak mi ahi. Gamvak in lam hun zuon khan, a gilkiel a, a nau thil huon kha a ut cha a, a nau kawma, na thil huon chu ei neksakin tia a gen chun, Jacob chun upa hihna kha a na deih mahmah chu hi ding ahi a, na upa hihna ei pe photin, a ti a. Tichun Esau chun le upa hihna chu banga phachuom ding, gilkiel a thi ding ka hi ta hi la, na nop ahileh upa hihna chu chang tan, a ti a. Tichun upa hihna chu Esau in Jacob kawma chun a lha na. Jacob chun kihaksiel zetin la a tih guol chun kihaksiel zetin upa hihna a piek nung chun, hun a hung chieh zel a, a pa Isak hi a hung upa ta a, a mit a hung mawl ta a. Tichun a thih ding a hung nai ta a, kum a hung tam ta ziekin teksie pu a hung hi ta a, a mit hin khuo le a mu ta puo a. Tichun a chapa Esau chu a sam a, Ka chapa, hungin. Enin, ka thihna ding hun a nai ta a, ka thih masangin hun malsawm ing ka. Gamnuoi ah sakhi va kapin la, sakhi sa chu lim takin hung huonin la. Tichun zie sakhi sa chu ka nek zawh tieng leh hung malsawm ding ka hi, tiin a pa chun Esau kawma thu a gen ahi. Zie thu chu a nun a na zak phatin, a nu chun a chapa pa neuzaw Jacob kawma chun, Jacob, na u na pan malsawm ding a ti ahih ziekin, enin, gan gaw laka beram nou, kel nou va thatin la. Zie kel nou sa chu ken huonin ka ting. Na pa kawma va pien la. Lim takin huonin ka ting, a malsawmna chu va kilak tan, a tih khan, Jacob chun a nu kawma, E khai he nu, zie chu ken hih thei pung ka. Bangtin a ka hih theih ding, a ziek chu ka u chu mi mul ahin, keimah lak mul ngal pun. Ka pa kawma malsawmna dong ding, la dinga ka chieh chun amah chun ei na khoihin tin, ei hedokin tin, malsawmna sangin ei na samsie ding hi, ka chieh ngam puoi, a ti a. Tichun a nu chun, malsawmna dong ding chun chieh maiin, ka thu ngaiin, sapsietna chan ding ahi leh zie chu kei chunga chu hen, tiin a nu chun a sawl hamham a. Zie tieng khan, a thusim umdan a pana thil, sermon ka vak lakdok nuom khat chu, upa hihna khan pa gouluoh ding, pa malsawmna kha a chuontel ahi tih hi ka gendok nuom khat chu ahi. Tichun upa hihna khan pa malsawmna kha a chuontel ahih ziekin Esau khan a he pha puo a, bangmah louvin a ngai a, a nau kawma khan a na zuok ta a. A nau chun upa hihna khan pa malsawmna a kengtel ahi ti hi a het ziek hi ding ahi a. A chan tei theih na dingin, a u kawma khan hun lemchang kha a hawla, hun lemchang a muh khan upa hihna kha a ngen ta a. A upan le a thil nget chu a thupi zie le banga a chun tel thupi zie chu ngaihtuo lovin, an khatvei nek chauh chun a zuok mang ta a. Tichun mi tamtakin zaka lak thu ahin, Jakob hin a pa a them ahi, le i ti thei. A pa kawma lepchi a gen ahi, le i ti thei, ti le i ti sek ua. Amah vang chu Jakob in upa hihna chu a chawk tak a ahi chun, upa hihnan a kentel malsawmna chu le a lak ding mawk ahi. Chun upa hihna chu Jakob in amah Jakob minin la thei pun tin, upa ana pieng Esau mina chu a lak ngai ahi ziekin, Esau ka hi a ti tei ngai ahi. Tichun a nu thu bang tak chun thil a gunggal ta a. A nu chun kelno sa chu limtakin a huona, amah a u taksa vun gulin a vun dawk lai chu, a taksa dawk lai chu kel vunin a tuoma, va khoih a mul thep thup dingin. Tichun a u Esau puonak chu a aksaka, a nu chun a sawl ta a. Jakob le a va chieh khan, he pa hin, sakhi sa hi nen la ei malsawm ta le, a ti khan. Jakob in lamdang a sa tho ahi. Bangti dana na hung tung vak na hi ti le, na Pathien, Lalpa na Pathien in ei malsawma, vai ma taka hung ka hi, a ti a. Ale a aw apan chun Esau le Esau lo, Esau aw le Jakob aw chu Isak chun hekhen mama ding ahi. Tichun ka chapa nang ku na him ti le, na chapa upazaw Esau ka hi, a ti a Isak kawma chun Jakob hin. Tichun ale ei hung naih te le, a ti a, a lau gul ngei khan a va khoih a. Ahi le a mul ta thet thut mai a. Tichun a mula mul tampi a uma. Ze chun a pa a hung pau dok ta a. Na aw chu la Jakob aw ahin, na taksa chu la Esau taksa ahin, a ti chu. Tichun a nu lemguotna dungzui chun, a aw apan vang chun chu a nun Jakob chu Esau a a siem thei pu a. Hima le amah taksa va khoih khak thei chun, Jakob chu Esau limin a suo thei chu. Chun a poimaw pen tak ding a chun, a puonak, a u Jakob puonak chu a aksaka. Hilo, a u Esau puonak chu Jakob chu a aksaka. Tichun a pa chun, ei hung naih te bawi, ei hung chawpin, a ti a, a pa va chawp dinga a kisak lai chun, a pa chun a kivanna puona gim chu a naka, Esau gim a nam tai chu. A chapa te nih het khen ding zie chu a gim na sanu a khen ahi ti ze hin a kilanga. Tichun Esau gim a zak tak phat chun, ka chapa gim hi Lalpa malsawm gamgim nam ahi, a ti a. Upa malsawmna chu Jakob kawma a hlan ta ahi. Ze taka hin Jakob in thil a hikhel le a pa a thep hi lovin, aman a thil chawk sa a gah chu a pa kawma a va lak zawk ahi tin kei chun ka la ahi. A khoi bang chu hita le zihin, zia apana zil dinga ka deih mahmah zing le zehin thuguk a gen doka ka het chu, Jakob in a pa malsawmna, upazawk malsawmna a chan theih na dinga lampuitu, a nu advice bang taka a um khan, a pa malsawmna a dong thei kha. Ze taka chun, tuni hin zia unau te nih hi tehkhin thu mai hi lo ma le, tu nunga nang le kei gingtute a dinga etsak na dinga ana um masa ahi u ti hin i het din a deih um ka sa. Amah unau hi etsak na dinga ana um masa va hi a. Chun amau pien masang, a pa te apan khan le etsak na ding khat ana um mai chu. A pa Isak pien masangin Ismael a pienga nu chu ma apanin. Chun zipi apanin Isak a hung pienga. Tichun Thuthun Lui le Thuthun Thak chu, ze chun tehkhin thun a hung um ta a. Ale Thuthun Thak tehkhin thu Isak apan khan, chapa nih a nei a hung pienga nu khat apanin. Nu khat a panin chapa hung pienga, himaleh upa zaw chun upa hihna chu a musit a. An khat vei nek in a zuok dok ta a. Tichun thuthun thak chate, gingtute, Pentecost thuthung chate haw, Pentecost mite haw hin. Lalpa goulotu ding i hih ziek leh van malsawmna, pa malsawmna i chan, Lalpa malsawmna i chan theihna ding um sun chu thuthung vang ahi. Upa hihna chu khoia pana i lak ding ahi. Cha pieng masa pen chu, Pathien cha a min vawa um masa pen chu Lal Isu Krista hi a. Tichun nang leh kei a dinga i nu chu Pentecost nia sapchuom kha hi a. Pentecost nia sapchuom i nu vin nang leh kei advice ei pek dan dungzui tak leh ei kawkmuh dan dungzui taka ginna lampi a kal i suon ahih chun Pathien malsawm gamgim chapa chanu i hi ding ahi. Lalpa chu pahchak in um hen. Ziek chun Pentecost nia Christian te a dinga Mother Church ana hi, Jerusalem a sapchuom masa pen pente sinsa te haw khan bang ti na gen um? Lung hei unla, na gitloh ngaidamna dingin Lal Isu minin baptisma chang chiet un. Tichun Thagau Thiengthou thawnapiek hi mu un lau, tiin mi 3000 in baptisma a chang ua, Thagau Thiengthou a dong ua. Tichun Lalpa sapchuom a, thuthun thak sapchuom sudin hung um ta ei kha. Hudi bangmah chun tuni hin, zia Esau leh Jacob chungchang ah hin Jacob in leh a upa Esau puonak a ak ziek khan Lalpa malsawm gamgim a nam ahi kha. Tunin leh Galati bung 3 chang 27 i et ahih chun, na lak ua Krista baptisma chang cheng chu amah a kivan na hita uh hi. Krista a kivan, Krista chu puonak a i ak ahita chu. Meitei pau chun, phurit siet pagum siet le. Prabhu Jisu gi ming phurit siet pagum siet le, a ti a. Kawl pau a chun, Jisu ka nam pen ta he, a ti ta ahi chu. Tichun Lal Isu Krista min chu a kiak ta, i kiak ta va. Tichun Lalpa malsawm gamgim kha Krista min zal chun ei a a hung um ta hi. Lalpa chu pahchak in um hen. Tichun nang leh ken Lalpa Isu Krista i taksang a, amah Pathien i hihna kama i huk na kha a poimaw ahi chu. A pan Jacob kawmah khan, ka chapa kuo na hi a ti khan, hangsan takin Esau ka hi a ti ngam ahi kha. Tunin leh nang leh kei chu i kam ngei a hin Krista chu ka Lalpa leh ka hukdampa ahi, ka Pathien ahi, ti a panpi ngam a poimaw ahi chu. Ziebanah chun Lal Isu Krista taksa eimah a muh ding a um theihna dingin i nun leh khan bangkima Krista chanchin pha taw a kituk a poimaw a. Tichun tui leh Thagau Thiengthou a i pien a poimaw ahi chu. Tichun Thagau Thiengthou nang leh kei ah a hung um a, nang leh kei in Thagau Thiengthou i chan tieng leh i gimnam chu midang te a ding gimnam tui hung hi tantin, Lalpa a ding gimnam tui hung hi tantin, Lalpa malsawm gamgim nam a hung hita hi. Lalpa chu pahchak in um hen. Ziek chu unaute haw, tuni hin zia Jacob leh Esau chungchang a hin thuthun poimaw tak mai Pathien a na phumguk ahi ti hi tuni a i thugen za ta cheng te hin za leu hing ti hi ka deih mahmah zieng ahi. Ziek chun a banah gen ding tampi lungthim a um mahleh hun a sawt lohna dingin ya chan chun dei taw khi tiun. Lalpan a thu ya chan chiawa den phattheih buoh ta hen.